I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u New Channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet, wa dait ki ksaw sarok ya kawi ka khynnah khian kawa dang 3 snem yrta haduh wa yap bait. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kawi na ki khynnah kynthai kawa dang 3 snem yrta da chah dait ko haduh wa yap bait ha ki ksaw sarok ha iwi i chnong wa tip kam ka Padlia, kawa em hapoh ka Dhar District ka nongbah Madhya Pradesh, da ong da ki pulit nin ka sngi Friday. Itæ i jia da jia i ha katu ka sngi Thursday heipor janmiet, heipor wa katæ ka khynnah khian dang bang kyndeh ke bha ko ha pham ha kawi ka chnong wa jngai kamwa 7 kilometer na ka district headquarter, da ong da ki pulit. Katæ ka khynnah khian kawa dang 3 snem yrta dang bang kyndeh ke bha ko wa kiwi ki khynnah heipor wa kitæ ki ksaw da dait syndet ki ya ka. Wei hadien wa da yam da sngkiat ko, ka bei u pa yong ka kiwa kreh chajan chaite da ya mareh pynsmat ki cha itæ i thaw wa jia kamtæ. Tangwa kat haw dep ki u beh lut ya kitæ ki ksaw, da dep ki ka wow dait, wei da ih ki ka hadien wa da jur bha wa mih snam mih kha ko. Katæ ka khynnah khian kawa dang 3 snem yrta, kawa da tip pyrtuit kam ka Nandini, da liboh pynsmat ki ya ka cha hospital, tangwa da khlad noh ko neini na sla khyndaw pyrthai neidaw wa da jur wa re wa mih snam mih kha ko, hadien wa da chah dait ko ha kitæ ki ksaw. Haduh katwon sniaw war a ya ka pli katæ ka khynnah khian kawa dang 3 snem yrta, da duh ka pli ya i jingim yong ka hadien wa dait ki ksaw ya ka. Tæ to i wow lai suk lai sain, u poi suk poi sain ko cha khmat u Blai. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya u New Channel, khnang wa yoh pten chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun ya phi waroh.